Shvngbe kaq svng pà mvrá, dvni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mungkà Yohan dvbùshv̀ng mungkà 6 tø 1 ciq kèní 15 ciq høq tashìlv́m wàí vsvng 5,000 shv́mòe. Yvdv́ng bv̀n mèpvng Yesu nø Tiberia tǿò we Galili tì nóngkupà svng dìá mì angí zarì dvbānò we vtiqlv́mrì svng yv́ng lúnò rvt vsvng luksuk ngí gø ang mèpvng cv̀nòe. Yesu nø shìgùng svng ngvngá mì nø ang coqcv́nrì nvng weyv́ngø rùnge. Wedvgvp nø Yuda vsvngrìò shvlē bwe gø tuqyò ráì vsvng luksuk ang yv́ng svng dì ráì we Yesu yv̀ng bǿà kvt nø Filip svng vsvng yadv́ngte v́mlv́m dvpvt nøngmaqí kayv́ng kèní v́mpà wv̄nlv́m a lòe. Angí yadø a lò we nø Filip svng vløtnò we wa íe. Kadø íe wani angí kadø wàlv́m nø ang sháshìe. Wekvt Filipmí ang svng vtà ngò nø nøngmaqí gv̀msùng 200 dv́ngte, nøngmaqí gv̀msùng 200 denari dvpǿ la wani nìgø tvmǿlcè gø vpvt nvmí a lòe. Wekvt ang coqcv́nrì kèní Simon Piter angnv̄mpè Anderuí ang svng zùngshvr zidùng pungwà gø̀m nvng ngacè vní go vdá we lvngà shvrécè tiqpè nø yayv́ngø vl we ínìgø vsvng yadv́ngte lut dvhø̀ taq nø yarì pà shǿntv́mshì ma a lòe. Yesuí vsvngrì rúng dvzv́rnøng a lòe. Wezvng nø shøn nvt meme yoe. Wekvt angmaq rúng bǿì lvngà rérè lø bø̀ng nø 5,000 dv́ngte íe. Wekvt Yesuí zidùngrì lùò nø gvray kaq oqà wa dv́ngí rúng bǿì rì svng túnnaòe. Welòng dø ngarì gø angmaq shùng dv́ngte túnnaòe. Angmaq vgàá mì kvt Yesuí ang coqcv́nrì svng tiqhvn gø màmv́nglv́m dvpvt v́m vchéò we mvzarì rvkolnøng a lòe. Rvtnø angmaqí rvkolò nø zùngshvr zidùng pungwà gø̀m kèní v́m bǿì rìí vchéò we mvzarì nø 12 jvng dvzǿng bǿà angí wà bǿà we shálv́m shv́rprá yalòng svng vsvng luksukngí yv̀ng bǿà kvt yapè nø jø̀ngjǿng ni rvgaq tø̀m svng dìlv́m vdv́nshaq pè kadvtutshú wepè ni íe wae. Weyv́ng kèní angmaqí ang svng mvdøng mvdaq koqkv́m zv́nglv́m wà we svng Yesuí dǿm bǿà rvtnø ang nø vrá tiqkvt ang wàwà shìgùng svng yørshìá mì vpǿ we vpèmè vnvm vchvng maq kàgvp anglí taq dvkø̄ rvmè wv̀ng tuq nø dvshàlv́m vhǿmò we rvtø̀ taq mèmàmè angní mè v́mlv́m dvpvt tiqmá wa vl we ínìgø kadvtutshú pè kadvtutshú Eliya svng shvv́m shvaqò taqkèní v́m tǿmshì we jejú svng angní mèí vtō lúnòe. Kàgvp angshv́r taq vrá mèmàmèò gv̀msùng vní gø̀mcè svng kàngpè Yesuí jø̀ngjǿng ni shvring shvtà bǿà we svng gø yv́ng lúnshìe. Yesu mèpvng cv̀n we vsvng luksuk kèní zùngshvr zidùng pungwà gø̀m nvng ngàcè vní go svng Yesuí gvray kaq oqà wa dv̄ng bǿà dvgvp mvzarì nø 12 jvng dv̀n vché bǿì we svng gø tá bǿshà. Gvrayí wám lúnò tiqpv̀n gø màvl ang mòngkà vrv̀m nø bø̀nv̄m we ínìgø pàwá shvngbe svng màshvbø̀n nòe ma dvdvmlv́m v̄le. Yalòng nø vsvngrìò vrv́m vrá nø ang bv̀nlì taq dvkø̄mshìlv́m svng dvbvng røtshìe. Yadv̀ng taqkèní tiqdvtv̀ng shvmv́n shvgǿng àlv́m ang jejú svng vtōshìlv́m dvshvt we kà íe. Shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng vtō leq lúnnøng shvngbe kaq svng oqà.